لعيون الشرابين والبني سبعة وشيخ الرماكة وشباب الرماكة، ولعيون عمر عيسى، ولعيون عمر عيسى وشيخ البني سبعة. شيل أبو فاروق. يلا، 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 يلا. يا محمد. هلا شرابين، شرابين. تحية مردودة لعيون، من عمر لعيون سعود، ولعيون سعود، وأحلى سعود. الله والبني سبعة، شي. قطع، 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 قطع. الله أبو فاروق، أبو فاروق. شنو أبوي؟ يلي تدور عزيزة ولا بالله تسمع كلامي. يلي تدور عزيزة ولا بالله تسمع كلامي. عشق دمانات الاول الكل احلام واوهامي. عشق دمانات الاول ريمن ريمن. ما بحرك، ما بدي بجوري ما شفته. على حد وجل من اخشي وفرد لي. تحية شباب الناصر. أحلى جوز بلا بالعرسان، يعني العريس باسل. شباب قنيطرة، أحلى مفني أبو أحمد، أبو إدريس وما صارت. شباب قنيطرة للصبح. قطع يا سعود. شيل. تحية لعيون صالح البشار أبو عبد الله، وأبو عبد الله، لعيون صالح البشار أبو عبد الله. روح يا أبو عبدوش. لعيون نوح أبو جودي، ولعيون نوح أبو جودي، الله ونوح أبو جودي. خلينا اخش الدبشه يا يما تقضب بيدو. خلينا اخش الدبشه يا يما تقضب بيدو. يا رودي يا ابن الشيخ وكل الحلوات تريدو. اسمع، اسمع. يا رودي يا ابن الشيخ وكل الحلوات تريدو. شيل أبو علي. يلا شباب البني سبعة. حرباوي، حرباوي. أحلى داوود. شيل الحرباوي. الله، وأحلى حكيم. حجي. تحية لعيون سعود، الدلال سعود، ولعيون فهد أبو طلال، ولعيون فهد أبو طلال، ولعيون فهد العنتر، كافة الحضور. أحلى ناظم عباس، ونوري عباس، وناظم عباس، وناظم عباس. دي بختيني بعيوني، هذا المدفع شفليني. تي عذر من الدكتور، والصحبة يبي يداويني. راح يا أبو علي. تي عذر من الدكتور، ما هي نبت، ما بحركة، ما بنبت. دهبة، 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 دهبة. أنا شباب. يا أبو علوش. أحلى أبو مليسة. عيونك يا هيثم أبو مليسة. للصبح. حرام اليايم ما وردي ذابل. حرام منالك شيفان مجابل. حرام الهيد وحتف القنابل. حرام ورشاش العسكرية. أوه، شيخ بيت الشيخ أبو رسمية. تحية وسلام لعيون أمجد، بغيابك يا أمجد. لأهل تركيا، شباب البني سبعة، لعيون زياد، ولاد عم العريس. روح يا أبو علي. لعيون عامر، وأحلى عامر، ولعامر السبعاوي. يا عامر السبعاوي، كل الحلوات تريدو. يا عامر السبعاوي، كل الحلوات تريدو. شيل أبو علي لعيون عامر السبعاوي. اي أبو علوش. حرام، حرام، حرام الوان اعرفك واندلك. حرام قصور الحلة تلوقلك. من عيون عامر لعيون الشيخ أبو رسمية، الشيخ أبو رسمية، لعيون الشيخ أحمد، بابي سوزي، بابي سوزي، بابي سوزي للصبح. روح يا ابوي، روح. حرباوي على أول حرباوي. اوه، بالبني سبعة. أبو فاروق، شيل أبو فاروق. اوه. حرام وليلة للبارح ما شفتو. حرام الدير الغربي فضيتو. دبش، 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 يلا. يا حرام واحلى جري يا لاموني. حرام وهذا شنو سويتو؟ طيبة أبو علي، طيبة. إيه. دبش. اول، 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 اول. اهبط، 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 اهبط. كسر، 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 كسر. شيل أبو علي، شيل. أره. أيوة. حرام وبعد عيني يا داود، حرام ويا الغالي ما نسيته. حرام الام بيانت يا داود، حرام ونص القلب خليته. الان بلا موسى. إيه. يا حرام وبعد عيني يا الان، حرام ويا هالم ملا موسى. لعيونك يا الان. شيل، شيل. يلا أبو علي، يلا. شالوا. والو شباب بيت الخطيب. لعيونك يا حكيم، واحلى حكيم. شيل يا حكيم. كسر، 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 كسر. ها، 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 ها. سولو أبو علي، سولو. احلى أبو جودي. لعيون نوح أبو جودي. ارفع ايدك يا أبو جودي. واحلى نوح أبو جودي. تحية خاصة ناصر عبد الرزاق. احلى مالك. اوه، أبو عدوش ملك. الان ملا موسى. مشي ناخذ ناس النار 20. انا دخيل عيونك بيها الكوخ الرباني. انا دخيل عيونك على هادي. يا شباب، يا شباب، فضولنا الساحة يا شباب. الكل على الدبجة، فضولنا الساحة يا اخواني، ما يصير. يلا يا شباب، تحية وسلام. أبو أحمد، عمر أبو أحمد، الساحة، ادريس أبو أحمد، وادريس أبو أحمد، وادريس أبو أحمد، واحلى أبو أحمد، شيل والجمع الالفينات. ايوه، قطع أبو علي، قطع. احلى أبو رسمية، الشيخ أبو رسمية، وعيون الشيخ أحمد. الله والشيخ أحمد، وللصبح. أبو جبير، واحلى محمد. لعيون أبو سوزي، احلى أبو سوزي، احلى أبو رسمية، وللصبح أبو رسمية، وما صارت، وما صارت. شيل أبو علي. شامل. ولك طفرت واشتمه. لك طفرت من خدي ولك طفرت واشتمه. صدرش تفاح محمل الوشتانة ثوبي لأمه. صدرش تفاح محمل الوشتانة ثوبي لأمه. احلى شيفان، وعيونك يا شيفان. وصل تحية من عيون شيفان لعيون العرسان، واحلى شيفان. الله وحضار شيفان وللصبح. شيل أبو علي حكيم، لعيون أبو منيسة من عيون شيفان، ولعيونك يا شيفان. شيل. على وجهي. خلينا خشاته بجاية يما تكذب بيدو. تحية للشرابيين. ولعيون خضارة، ولعيون خضارة. لعيون الشيخ علي، من الشيخ علي، شيخ الشرابيين. من البني سبعة للشرابيين. كل العشائر الموجودة. شيل أبو علي. ولعيون أبو طلال، ولعيون أبو طلال. شيل أبو علوش. ولعيونك أبو طلال. ولعيونك أبو طلال. تحية لعيون أبو منيسة وعيونك يا شيفان.